Wu madh yan, wu madh wan kì ri nying Yëso Krïstø wë. Or gwed mi pwöny mi dhøg, men ba ngwen pwöny, kì kwøbb-a tyeli gwed møg dhø Cøl, dicäng, ya cäg ya cwøng, men ni ba kwan cäng 2, kì tïbi cäng 40. Ba gïj ma døj thyew kinni opwöj, odøge ji møg-a on ki cwag, møg-a kwøb møg-a ying pëthi gen a lidh gen, o kwøb gen thyew o yie wan, kinni wa göggi on ki gïj me nyän dicäng. Ji møg-a on ki cwag kì kel møg-a kwøb gen angeny ba kinni gwed ba nen yi døj, tyel gwed ba nen yi døj. De men ni ba me päny wa en thyew. Wör thyew wa dø ling yi yun, kipe dwaddi tyënyø, dwaddi ba tim ceth. Kipe ba kwøb dhøg. Wïtung men akyel ba wïtung mi, apangø, apwönyi wan ki dhøg Cøl. E ba tyel gwed. Kinni gïj men dwaddi köbbi wun, gïj men a köbbi wun, ama wa köbbi pa yøw. Ba kinni Jwøk men a cwøl wan, Jwøk ni gïn-a kwøbbi en, ba kinni en a muuj dhøg. O dhøg men ni per gøn teg. O bëëd gøn per gøn teg. Ji møg-a ör en. Jaka bï piny Cøl, gïn-a kwöngi gen, a lunyi gen ki gwøg thyew ba kwøb dhøg. Kinni o ji møg-a pwönyi ge ki kwøbbi Jwøk. O wänyi Jwøk dwäng gen ki rang ki dhøg gen. Ge göög ki gwøg mø dwøng. O men ni, ka gwøge kinni, ka gwøg wen kinni, men ni ba cïj ki ber ji bënn, kinni jamm-a muuj Jwøk, ba wa kur gen, jammì møgani per ge teg, e kur gen, o dïddi gen, dïn-a dïddi wa gen thyew ge dwaddi lunyø ki muujø kì yie, ge me gwa ji møg-a kyel, ma gïn-a kwøb wë, ma kinni men ying yï dwaddi muujø kì yï. Men ying yï dwaddi muujø kì yï. Men ni ba muuj, o ba tegi per dhøg, tegi per gïn-a muuj Jwøk, o ba wør Jwøk thyew. Wø köddi kømmi ngø, ba kinni yï kwäjji Jwøk ki dhøg men-a mëggi Jwøk. O wänyi kwërø mi gøn. O rangø yïn ki dhøg mi. Bene gïn-a kömi köddi wøn kì kwøb men. O ba med pyëw kinni Jwøk men-a muuj dhøg en ocung ki yïn. Ni mi ka bëëd en ocung ki wøn. En onëngi yïn ki pyëw men-a omar dhøg menani yi yïn. Ka dhøg men-a obëëd per gøn teg. Da pwöny me nud me pwöny ki dhø ka wac, me pwöny ngøl ki dhø ka wac. Ogo pwöny thyew ki dhø bwöny. Da jøg pwöny me ba wäd bwöny, me pwöny dhø ka wac, dhø Nïnglidh. Da wäd Cøl thyew me nud, me pwöny me ba gwøg mi gi ba jøg pwöny mi dhø Nïnglidh. De ba gïj me per gøn teg, kinni dhøg mi e mari wa. Dhøggi ba yïn a mari. Dhøggi ba yïn a mari, ba yïn a gø ki per køn. Pëj møg-a nud ba kinni, dicängani, cyäng dwäy ba di? Cyäng dwäy dicäng ba 7. Cyäng dwäy ba 7. E cyäng dwäy dicäng. O dwäyni nyi cwøl-a di ki dhø Cøl? Ni ka bede ngänyin ki dhø bwöny, a ngänyin ki dhø Nïnglidh. Dwäyni nyi cwøl-a Akøny Thinh. Akøny Thinh. Akøny Thinh. O run nyi kwøbbi di? 2025. Gwed mie ba wa köbba yi tyeli gwed. Tyeli gwed gene yi ge köbba, en gene ba pwöny møge, men ba ngwen pwöny ni cyäng. O ge pang yan, ge ba pwöny tyeli bikyel. Meni wønga kinni dønga yøw. O a yøw møgani, kipe thyew da jøgi pwöny me nud, me pwöny dhøg. O cuggi bëëd kinni da pëj ma bï mal, kì yethi rumø wun. Kinni a pa ngø cägi yïnni ni, o ji nyi cäg ka a? Møgani, gø lobbi wa, gø lobbi wun. Tyeli gwed men-a ba a, da mëgg me wïj gøn da kew. Da mëgg me wïj gøn da keny. Da mëgg me bong ki piny wïj gøn. Meni nyudhi kinni kwøbbi gøn, nyi kwøbbi ka tyeli ádäg. O ka kedhwa men-a cwøl-a o ba gwed thyew tyeli angwen. Nyi kwøbbi ka yïëdh angwen thyew. O men-a ba gwed a e, ba gwed tyeli áryew. O a, ba gwed tyeli áryew thyew. Bene møgani gin ówëggwa ki cyäng yøw. Gin opwönywa yi cen. De møg-a cäggwa en, yi wø cäggi ki møg-a rumø ki dïdø kì yïëy. De pëj møg-a nyi pëjwa kipe kwøbbi kwan cyäng. Kwan cyäng ba di, kì kwan cyäng ba di? Kwan cyäng ba di? Keny-a cäg yan, kwan cyäng ba 2, ki tïbi cyäng 35. Ki opeli tïbi cyäng 20 kì böör. Menani ba ngïj mø kwan cyäng, o ba ngïj møg-a böör. Kì böör. Wa cäg. Tyeli gwed mø dicyäng ba ngwen, gen ying piny, wø bï yï gen, de lura møgani. Menani. Men. Akwøb-a kì ba ngø? Ba ca. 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 Cath. Cath. Othinh ácäg ki cath. Ya ácäg ki gwed, ki tyel gwed. Ya ácäg ca, ca. Menani dha. Kwøb. Dha. Dha. O men. Nga. Nga. Menani nya. Nya. Na. Kwøb. Tha. Da. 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 Ga. Ga. Ya. Ya. Kwøb. Ya. Ta. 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 Na. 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 Ka. Ka. La. La. Ma. Ma. Wa. Wa. Ba. Ba. Ra. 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 Bene, møg-a árum yie kidït kì pwöny møg-a døngedhe. Tyel gwed møgø ni, ba møg-a árum yie kidït. Ka cegi kì kew men, ge rum yie kidït, e møg bënn. De møg dicyäng, genen. Nyingi, nying me gïr, ge nyi ceg ka ja. Jwøk. Jwøk. Kwøb. Jwøk. Ja. Ki. Jwøk. Ka. Ka kwøbi ka kø ki jwøk. Ka. Ka men. Ki tum kwøb. Men cwøl-a ja. Ji. Yï dwa kwøb kinni ji. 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 Ja. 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 Cigg mø nud ba kinni, yuu ngänyi yïn. Kì nyi kwøbi ki dhøg men-a nyi kwøbi, yum yuni, ka kwøb ki yuu a lïngi kì keny. Kipe wa ying-a pwöny mi dhøg Cøl. Ja. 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 Jam. Jam. Ba ngø, keløg yï døg. E møg-a rum, ka kø kì jam. Døg-a. Jam. A cyëg ka ngø, a thum ka mä men. O ka kwø kì jwøk. A thum ka jwøk. Ja, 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 ja. Kwøb. Kwøb men. Ja. Kwøb. Ja. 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 Ayudin. Kinni kwøb-a di. Ja. Ja. Jur. Ja. Ja. Jur. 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 Da jur. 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 Bän. Ja. Ji jwøk. Ji jwøk. Ji jwøk. Cyäng jwøk. Jwøk. Ji jwøk. Ji. Ji jwøk. A nying yath men ngø a cäg ki ja? I kel yen møg-a nud a ngänyin. Okay. Jammì dëli. Ba ngø a cäg ki ja? A nying gøn cäg ki ja. Yïëy, yïëy wïj, cäg ka ya. O leb, cäg ka la. Anan, pïj, a wäny ngø thyew? A gwed gøn cäg ki ja kì yij wäny kwër. Wäny kì yij wäny kwër, a gwed gøn cäg ki ja. Ba wäny ngø? Kì yij wäny kwër, ni ka cäg yan ki ca. Ka kedhø yïn kì yij wäny kwër, wäny men-a ying mal, cäg ka ca, a yøl cäg. Cäg. Yij wäny kwër, wäny men-a cäg ki ca, ba Cäg. De men-a pïj ya anan, kinni a wäny ngø kì yij wäny kwër thyew, a cäg ki ja? Ka lïdhi ni yij wäny kwër, ákyel men-a cäg ki ja, ba Jøli cik. Jøli cik. Ja, jøl. Ja. Jøli cik. Men ba mal wäj. Men-a cäg ki ngø? Ki tyel gwed men-a cwøl-a ja. O ni mi ka köög-a Cäg, a cäg ka ca. Ryeew wäj men-a cäg ki ja thyew, Joshua. Ryeew wäj men-a cäg ki ja, ka köög Joshua, wa ränge wäny Jøli cik. Gwed. Ángwen, Kwan, ábïj, wa rängi wäny Jøli cik. Jøli cik. Ja. Dägi wäj møg-a cäg ki ja thyew, ba Jäg. Ge ca yïge ki myer, e ja kì yij wäny. Jøli cik, Joshua, Jäg. Ge cäg ka men. Ge cäg ka ja. O ca cwøl-a Cäg kì yij wäny. Ngwen wäj men-a cäg ki ja, Jeremiah. Ja, Jeremiah. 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 Yuu kedh, e keny-a nyudhi yïn ki wäj møg-a nying gen cägø ki ja. Ni ka bëën-a yïn wun døj. Wäny men-a cäg ki ja kì kenyani ba John. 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 A wäny men-a cäg ki ka, ki wäny kwër, ba ryew wäj, acwøl-a kedh. Wan wu ya yij ya keny. De møgani ba kipe o nying ama ya pëjj anan-a kinni: A nying ngø, nying yam ngø, a ngänyin a cäg ki ja? Kì kelli jammi dëli thyew. Yï cuggi ya ki døggi ki pyëjø kinni: A ngø kì kelli jammi dëli a cäg ki ja? Wø kedhi men. Men ngänyin kidhe nïng lidh men-a ngänyi yïn. De dïdi ki kwøbbø gøn anan. Ya kidhe be kwøbbi. Cwøl-a pa. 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 Parwan. Parwan. Pa. Pi. Pi. Ya da rot nengyan ki pi. Pa. Podh wun. Podh wun. Pyewa. Pa. Pyewa omedø. Ki dhøg miya. Pëdhe dwaddi bëëd e metø ki dhøgge. Pa. Pa. Pwödh. Pwödh. Pa. Piny. Piny. Pa. Piny. Pwödh. Pa. Wa köbb-a átyel gwed, men-a cwøl-a, a cäg, a cwøl-a pa. Pa. Pwödh. Pyewa. Pyewi. Pëthi gen. Pëthi wun. Pa. Pith. Pith dhanhø. Pith köödh. Pith. Pa. Pa. Kwøb. Men kwøb e di? Kwøb. Yï dwaddi dïdi ki kwøbbi. Kwøb e di? Kwøb. Pa. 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 Døøj cøw kinni dwøg-a yi wäny, ki wäny men-a cägø ki pa. A wäny ngø agwed gøn cägø ki pa? Ki yij wäny kwër. Wäny kwër da wäny ma gwed nyingi nyel me cwøl-a Pilemon. Wäny ma gwed nyel me nyingi cwøl-a, en a nyingi cägø ki Pilemon. Wänyi ni en a cägø ki pa. Cägø ki pa. Meg nut me ngänyi yïn, me pari yïn. Ryeew wäj, wäny-a ágwed tyëng Pilipi, Pilipi. En di Pilipi, tyëng Pilipi, tyëng Pilipi. Wa köbb-a yi ngø? Amen. Wa kööb kinni menani, men kì mal wäny, acä en a yod wa kinni ba cäg. De menani ba tyel áryew. Thyew. Wäny-a ágwed yi Pïtør. Wäny-a ákwöng gwed yi Pïtør. Ryeew wäj men-a ágwedø yi Pïtør. Pïtør. Pa. Ka cägi nying dhanhø, nying gïï piny, e cäg ka menani. Pa, pa di ngäny. Ka cägi ki lïng. Kinni nying gø köög nying cwøl-a Pïtør. Meni cägi kinni cäg ka pa. Nying gïï piny, gïni gïn ócwøl. E cäg ka pa. Dwaddi bëëd ngänyø yïn kinni pa nyi gwed di, bene en en. Cäg ki gwed dä. Cäg ki gwed ba. Dä mi gø menani men. Men ya mal. De gïni, lïdh keny. Lïdh keny dä. Dä ka lïdhi ba. Ge ca yij gen ki bänhø. Men ya tung, o men ya tung. O men ókïdhi mal. Menani en a kwøbb-a kinni ba dä. O men en a ba pa. Men ba ba. Dä nan wa köög pa. Kipe neni. Neni. Kwany kì neni. Wa kedh yi men. Ngänyi yïn. Ki dhøg men-a ngänyi yïn, de yöö menani. Wa ya ør gwed mi dhø cøl. Menani nyi kwøbbe di ki dhø cøl? Yöö men-a ngänyi yïn. Nyi cwøl-a sa. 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 Nying dhanhø men-a ócägi ki sa. Bene sa meni en. Sa. Cwøl-a sa ki dhø cøl jamm-a lung. Path en men-a ngänyi yïn. Path en a lïngi dicyäng. De bene dhø cøl en. Tyel gwed mø dhø cøl. Nyi kwøbbe nø. Cwøl-a sa. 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 Sa menani, kì kedhwa e yï wäny. Oyuddi wa kì keny ngø? E yï wäny. Gwed møg-a yï wäny cöggi ki sa menani. Ba gwed ngø? Wäny ngø cöggi ki sa? Yi kel wäj møg-a nudd kì cingi ngänyin. Kì nying ji møg-a ngänyi thyew kì wäny. Nying møg-a cägi ki sa. Simon. Kelli dwa gwed nying dhanhø cwøll-a Simon. Sa. Sa, yï gwed-a Simon. Yï gwed-a Saman. Ka kwøb kì Messiah. Messiah. Sa ba nu keny ni. Sa. Sa. Solomon, ka kwøb kì Solomon. Rädh Solomon. Rädh men-a nudd yi wäny nying cwøll-a Solomon. Sa. Menani. Sa. Sa. Yëso. Ka kööb kinni Yëso. E dhøggi ka kwøbbi Yëso. Yëso. Sa. Men-a cyäng tyel gwed mø, mi di cyäng tin, ba menani. Ngänyi yïn, ki dhøng-a ngänyi yïn, de yuu nyi kwøbbi ki dhø cøl. Yuu nyi kwøbbi ki dhø cøl kwøbbi di. Men. Ge ba ngwen. Nyi kwøbbi di ki dhø cøl. Cwøll-a wu. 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 Kwøb. Wu. Wu. Wø cuggi kän, kì wäny, ki gïj men-a cägi ki wu. Lid. Men-a kwøbb-a di, a kwøbb-a ba wä. De keløg yï kööb kaci, ka kööb ge yïn kinni wu. Wu ko tuggi keny. Wun, wu, wun. Wun, men kääl yïn, wun men kïdhi yïn, wun men kïdhi yïn. Agøggi ba ngø? Wun, wu. Cwøll-a ba wu. Wu. Kì wäny. Kipe døøj ka yud ge yïn. Kipe ba møg-a gø kømmø yïn kì rang. Gø lïngi yïn, ge ca kømmi lebbi. Ge ca bënn ge kwøbbi. Meni Yahuda. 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 Ba wänyi men-a ágwed Yahuda. Wu. Wu. Ábï kenyani. Møg-a ányudh. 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 Wu nuti kenyani. Wu ányudh. Wu. Ya ca yï päddi ki møg-a ba ágwedø kì wänyi, kipe óyuddi yïn. Yahuda. Wu. Wu. Kwøb. Wu. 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 Wu yïddi wun. Wu. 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 Wa døg mal kët. Men-a kwøb-a di? Kwøb. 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 Ja. Pa. Kwøb. Kwøb. Pa. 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 Sa. Sa. Yëso. Messiah. Solomon. Saman. Sa. Simon. Ya kømmi nying møg-a cäg ki sa menani. De menani kwøbbi ba sa. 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 Men kwøbbi di? Kwøb. Kwøb. Døgi kwøb kët. Døgi kwøb. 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 Wu. Wu. Bene, tyeli gwed, møgani ba møg dicyäng, o møgani ba møg cyäng møg-a döngedhe. Cyäng ádäg, møg-a pwönywa, møg-a pwönyi yïn, møg-a pwönyi wun, ki tyeli gwed. Kew menani, møgani ge rum, de møgani ba møg-a dïdwa dicyäng. Meni nyodhe kinni, wa dïdø ángwen dicyäng, ákedh kömi møg. Ka kömi møg. Kömi gen, kömi tyeli gwed. Møg-a kedhi kömi gen dicyäng ba ángwen. Tyeli gwed møg-a rum ki dïdø kì yïí. Kwan gen ba ádï? Tyeli gwed møg-a ngäny yïn, e ge ba cï ki rang kì wäny. Kwan gen ágöög ka dï anan? Cä, dha, ngä, nyä, nä, tha, dä, gä, wa, ba, ra, ra, men. Áryew, áryew. Ryew gen. Kwan cäng áryew. O peli tïbi cäng 20, 20. Ákyel, áryew, ádäg, ángwen, ábïj. Ákyel, áryew, áryew, ádäg, ángwen, ábïj. Lidh. Acäg wadi. Ya köög kinni, menani. Ri da gyëdh. Ri wun da gyëdh. Ri da gyëdh. Rëëj. Ra, ra. Gwed. Ka yie bwäny kwërø kì yïn. O menani ba gïn me per gø teg kenni odïd yïn. Kipe kinni, ka yie bwäny. Wänyi a cäng en. Wänyi menani ba cäg. Kwan møgani ba 46. 40 menani, en a kwøb wa kinni wø räng-a yij wänyi mi cäg, gwed. 46. Kwan møgani, gen a kwøb ba ge ba gwed. Ka bëën wa ba bï piny, kì kenyi ni, men-a ying piny, kwøbb-a ni kinni, wø cägi rang kì kwan pyär áryew wïj da ádäg. Dicängtïn, wø räng kì yij wänyi cäg, cäg. Cägø, cwøl-a cägø. Wø räng wänyi cägø, gwed, 46. Wø cägø ki rang kì kwan 23. Gïti cöggi gøn. Wø ócung kì kwan 27, ábïryew, ábïryew. Ni ka köög kì cyäng dwäy, ba ábïryew. Per gø teg e gïn menani, kinni odïdi thyew. Kipe ngänyi ki dhø kawac, o ngänyi ki dhø bwøny, o cuggi be ngänyi ki dhøg man ákyel men-a ngänyi. Dhøgni men-a ngänyi, nudd-a ngänyi yï, de ba gïn ma døøj car, kinni olunyi yïn ki yud ki dhø Cøl, kinni nyi kwøbbi ti. Ka rang wäny kipe, ni ka köbbi ya tin kinni, pwöny-a pwöny wän yïn ki tyel gwed, ma kipe kinni, dhøg menani muj-a Jwøk, o yïdde ki yöö thyew, me rang wäny yi yïn ki ri, me rang wäny kwër men yi yïn ki ri, e ba ci räng yïn yi ngan megø. O yï ba gyëdh, o yï ba gyëdh, kömi da gyëdh, kömi da gyëdh, kipe wïn men-a ying cingi, ba ør gwed me døøj, kipe ri dicängtïn. Dïdø. Yï ócuggi ki dïdø ki dhøggi. Gïn ogwøg yïn kì yij tyel gwed møgani bënn. Ba päny kwøb kwøb. Tyel gwed mø dicyäng kwan gen gøg-a møgani ba 10. Mø cyäng ádäg møg-a döng ngädhe. Cyäng ádäg møg-a döng ngädhe. Tyel gwed kwan gen gøg ngø? Kwan gen áwäth i 17. O dicyäng wa kääl ángwen. 17. Ka rebi ka ángwen. Ka rebi. Ka kidhe ángwen kömi gen. Ca gwøg ádï? Ca gwøg-a 21. Møg-a døng ba møg-a nyi kwøb ki yïëdh me bän. Yï gø bëën oyie da pyëj. Pyëj. Agöggi di. Ka kwøb kinni pyëj. Wa døgi ngø? Wa døgi ngø? Pyëj ba ngø? Yï dwa pyëj yan. Pyëj. Da pyëj. Pä. Da pyëj. Pyëj-a pyëj ji Yëso kinni ji okö kì yab amen. Pyëj. Pyëj, ceg ka pä. A ceg ka pä. Dham, ceg ka dhø. Da pyëj. Manu kì yï. Koløg-a da pyëj kì yï, yï ócugø ki pëj. Gwed pëjji, gwed pyëjji, gwed pyëjji, gø orang yi wøn, gø løg yi wøn. Nywag men, pwönyi men, ákäl-a tibi cäng 48. De yod kì tyel mal. Kinni pwönyi dhøg, dhøg menani muj-a Jwøk. A muj-a Jwøk. Ócøl ki nya Cøl men-a ngäny rang ki gwed di cyängtïn ki dhøg Cøl. Ya ca yï köbb, yïn a ómya, yïn a nyimya. Kinni dhøg men-a ngänyi yïn anan ki gwed. A ngäny yïn ji, kinni yï ngäny gwed ki dhø Cøl. O yï ngäny rang ki dhø Cøl. Ba tyëng-a kääl wöni Jwøk. Gen a kääl tyel gwed møgani. Gen a pwöny ji møg-a yïge dïd yïn. Ki dyër yï pëgg piny ka yï ódïd. De ji a gwøg gwøngani. Ba ji ma mëggi ri ki Jwøk kì tyel mal. Keny-a mëggi gen ri ki Jwøk, a ör gen yi Jwøk piny Cøl. A gër gen ki ör gwed kì piny Cøl. A pwönyi gen wädi Cøl, ki nywøl Cøl, ki dhøg men-a ngäny gen mødi, en a kwöngi gen ki pwönyi ji møgani. O ge lwängi kwøb, ba gwøg me dwøng-a gwøg gen. O ki cän, o ge lunyi gen, ki nyudh kinni gïjø men, ócuggi kwøb kinni cwøl-a ba cä. Men nyudh kinni, dhøg men-a ngänyi yi anan, ki gwed, a ngänyi yi anan ki kømm, a ngänyi yi anan ki rang. Dhøg menani, dhøg men-a ngänyi yi anan, ki gwed, ki rang, ki lïng, ki kømm. Ka yudi ji, yi tyëng wöni Jwøk, ji yudi gen, ji ja men-a kømm wa tin. Ji yudi gen, ki piny Cøl, e ge ngänyi-a kwøb, ki lïng. De gwed ki rang, a kääl-a tyëng kwøbbi Jwøk. Ka kwøb-a møgani, ba kinni, o yïn, dhøg men-a ngänyi yïn anan. Ba gwøg me dwøng-a gwøg. Ki ber kinni o dhøg menani, lwängi yïn ki gwed, o lwängi yïn ki rang. De ko nyi piny. Ki kenyani, gwøg wøn, ba pwönyi ji ki wun Jwøk. O cäng óbï, obëëd e da ør gwed kì yï wøn, men obëëd e da jøgi pwöny. Møg-a opwönyi othøn, møg-a opwönyi ji kì dhøg Cøl. Obëëd e ba gyëdh me dwøng-a cäär, kinni keny-a ongänyi ngäj kinni wød a jøgi pwöny, me ngänyi gwed ki dhø Cøl, me pwönyi nywøl, obëëd da wänyi men-a dø yï, men obëëd ni kì cyängani. Ey ba yï kal-a wäj kinni, ya ngäny ngø, ya ngäny dhø Cøl. Nywøl ócuggi ya ki pwönyi ki gwed ki dhø Cøl. Ka ge odïdø ki gwed, ka ge odïdø ki rang, ka gwøngani en obëëd ba gyëdhi. Oyï gøn oyïddi yïn ki gïni cam, men-a ocamø nyigi. Ji møg-a gäy dhø Cøl. Gïn men-a bëëd ni dø yï gen. Ba kinni, dhø Cøl menani, dhø yïddi gwøg keny ngø? Dhø Cøl menani keløg odïddi yan, yø yïddi gwøg keny ngø? Mø ta mi gø ya kun. De ca yï köö kinni, kì piny Cøl. Ji nud men obëëd ba jøgi pwöny me käddi ki opan wäj. Me ngänyi kinni, opan wäj mø ocing gen ba opan wäj mø ngänyi dhøg, ge ba ji me ngänyi dhøg. Ge ba ji me ngänyi dhøg. Ni mi ka bëëd kinni da opan wäj me nudd ocing ji di cäng tin. Ey gø ngänyi en kinni en ba jal pwöny, nyadhi pwöny mi dhøg. Odhøngani, e kedhe mwøl, a løny gø gudhi gøn, e kedhe ør gwed. Be pwöny, ka thumi cyäng 30. Köögi mi gø cigg-a mëggi, ka gïni gïn-a dwaddi en, ki ber ri gøn, ki ber nywøl gøn. Ka gø yud en, köögi mi pwönyi dhøg menani, cigg-a yud en. Otyëng-a ágwëd Sudan. Ji ágwëd Sudan. Ya gwëd Sudan. Da jammì ángwen me nyi nyudh kinni yï pödh. Wäj møg-a nyarang ka rang ji, møg-a dwaddi kì kedhi jam. Wejani keny-a wädhi wej abïryew, abïdäg. De da ángwen kì kelli gen. Keløg ákyel óbajji yïn, men-a wøng kinni yï päädh. Yi kelli møgani ba dhøg. O dhøg møgani ábëëd ba dhøg áyøw. Ba dhø Bwöny ki dhe Inglidh. Keløg yï ópäädh kì yï ópäädh dhø Bwöny. Yï ópäädh kì dhe Inglidh. Yï ópäädh kì kwan, men-a cwøl-a kwan. Da yï ópäädh kì ciggi Jwøk. Jammì ni ga ángwen. Opan wäny mi, men-a ni ba gwed kinni yï päädh. Bong wäny. Ka ákedi ji be kwany jam. Jammì ni ga ángwen bënn gen lidh. Dhøgani ga yøw bënn ngänyin. O møg-a ákyel, ki luny ge bënn, áyøw møg-a ákyel. Kwøbbi Jwøk ngänyin. Keløg yï päädh, kwøbbi Jwøk thyew yï päädh. Men-a nyodh kì bong wäny yï. Yï päädh kì kwøbbi rebbi jam thyew. Ta kwan jam, yï kwan. Nyi cwøl-a mathematics. A cwøl-a riyadiyat. Keløg yï päädh kì ri gen, ca yod kinni yï bong opan wäny. Yï kwan kelli ji møg-a päädh. Cang-a ángwen, ákyel yï pödh ri gen. Ángwen møgani yï päädh ri gen. Ákyel bas, ákyel keti gøn. Kì yï päädh ri gøn. Yï ba gwed kelli ji møg-a päädh. Kipe ngø? Bene cigg møg-a nud. De bøl keny-a óbï, wun a nyimïa, kinni yï óbëëd ba nyadhi pwöny mi dhøg. Yï óbëëd ba nyadhi pwöny mi dhøg. Yï óbëëd ba jal pwöny mi dhøg. Yï óbëëd. A yï ba dhanhø men-a yïddi gwøg kì nying dhøg. Kì nying dhøg. Keny-a opyëny nyari kinni, meyi ba nyadhi pwöny men ngø, nyi pwönyi ngø ør gwed? Kì nyi pwönyi dhø Cøl. Opyëny nyari kinni, wiyi nyi pwönyi ngø ør gwed? Ba jal pwöny men dhø Cøl. Wøn o ba ji me käl wøni Jwøk. De menani ba nyudhi yïn kinni ba gïj me per gø teg car. Kinni jamm-a muuj Jwøk ba wø gø ki ber gen. Wø gø ki ber gen. Wø rum kì kenyani, yan ki Bol Tøng, wø rum kì keny. Pëthi wø medø dicyäng kinni yï pëgg piny, o yï lïng. Ángwen, tyel gwed ángwen dicyäng, ayøl ja, ki pa, ki sa, ki u. Bene møg-a dïdwa dicyäng. Gïdhi Jwøk obedo ki wun, gïti keny-a oyïdwa kì cyäng møg-a cïbwa, e ba cyäng møg-a mø pwöny kì dhø Cøl. Adöng-a tyel gwed 11. Ge ba däg, de kwan gen ba 11. Ge ba däg keti gen. De kwan gen ba 11. Kipe me gwed ka tyel däg. Me gwed ka tyel ángwen. O møg-a ákyel gwed ka tyel áryew áryew. O møgani gen opwönywa kì cyäng møg-a nudd bøle, o kì bang menani, wø köbba kinni tyel gwed om dïdø yie. Wu ba mädhi yöö kedi, pëthi wø medø kinni wu pëgg piny, pëthi wø medø thyew kinni yï käbbi ki wäny, ni ka käbbi Bol Tøng keny ki wäny yï ágwed piny, yï käbbi ki wäny, o ba wäny mi tyel ágwed mi dhø Cøl ceth. O døjø møgani gø yod yïn cyäng meg men obï. Gïdhi Jwøk obedo kì wun.